Shvngbe kaq svng pàmvrà. Deni ta lúnshìlv́m shànshér svng rìò mvshv́l taq nø, shànshér svng tiq gǿí we Maria Magdala ò mvshv́l svng tashìlv́m wàí. Maria Magdala nø Marta nvng Lazaru ò angnv̄m mè í nø màshvla mè cáng shvngøt lòng dvchøp mè wa nø jø̀mcìrì taq kèní shá lúnshìe. Àng nø Yuda móng Betani rvgaq kèní í we Galishi Magdala rvgaq taq lvpat vlíng vpo shì ráì nø Magdala wa nø vsvng rìí shá yà ngà we íe. Kàngpè Yesu nø Parishe vsvng tiq gǿí we Simun ò chø̀m taq dørø̀m v́mpà v̄m dvgvp Maria Magdalaí Yesu hí svng necìí shǿ rò nø ngórdocìí maq nòe. Welòng svng yv̀ng bǿà we Simun nø gvzà shv̀mná mvgv̀r we ínìgø Yesuí àngò mvràrì shvngbe svng vroqò we svng yv̀ng bǿà dvgvp gvzà shóngshì bǿì wa nø shø̀ nòe. Wemèpvng Maria Magdala nø Yesu ò cv́nshúrì kaq dvzømshì we svmaré mvdò svng gong yà ngì. Tiqni rvtø̀ taq Betani taq vl we Lazaru ò chø̀m taq Yesu tuq ráì dvgvp Maria Magdala nø chø̀m bv̀nlì taq gø dvzøm mvwáshì we svng angnv̄m mè Martaí, Vkàngpèá, vnv̄m mèí nø ngà wawa dvzømshì dèzv́r we svng mènøtnà ma, ngà svng dvbvnglv́m èv̄la ngà, a lòe. Vkàngpèí vtà nò nø, Martae, Martae, nà nø bv̀nlì mvme luq rvt góng dègishì nø shv̀mná mègv̀re wa nø Luka lèga 10 tut 39 ciq taq kèní 41 ciq taq yv́ng lúnshìe. Maria Magdala nø Yesu shìá mì mèpvng dvgv̀m kèní zun bǿì we svng nv̀mlat yv̀ng yà ngà mè gø íe. Mari nø lóngdùng dvgv̀m vdv̀m laq mø rip nø ngø̀e. Àng wedø ngø̀ sórí ngúshì nø dvgv̀m vdòng svng dvjaqò nìnø Yesu vnvng vyølaq mà yv́ngø bèlaq múng gwashì we muqlàng dvzv́r vní gǿ nø vgolap tiq gǿ hílap tiq gǿ rung we svng yà ngòe. Wegǿ nií àng svng, Svmaré mèá, pàwá èngø̀e, a lòe. Àngí àngní svng, ngà Vkàngpè angmaqí baqò nø kayv́ng gvlaq mà we mvshá ngò rvt ngv̀nge, a lòe. Wedø shø̀n dá ngí àng lv́m poshì nìnø Yesu weyv́ng rip we svng yv̀ng bǿà. Inìgø Yesu í we svng màmvshá lò. Yesuí, Svmaré mèá, pàwá èngø̀e, nàí kagǿ svng èláòe, a lòe. Marií wepè nø kùlwàng vsóngshú pè íe lá nò nø, àng svng, vshaq pèá, nàí àng svng èbaqaq mà nìnø kayv́ng nàyv̀laq mà we dètángvtna, ngàí baqlv́m íe, a lòe. Yesuí àng svng, Mariá, a lòe. Àng lv́m boshì taqsórí Hebru kàí àng svng, Raboni, a lòe. Yakà nø svra pè wa kà íe. Yesuí ngà svng mèzvmà nøng, kadø íe wani ngà nø Vpè yv́ng svng shini màrvlv́ngshaq ǿnge. Iwe ngà vnv̀mrì svng èdiv̄m nø angmaq svng, ngà nø ngà Vpè nvng namaq Vpè, ngà Gvray nvng namaq Gvray yv́ng svng rvlàngv̄me wae, èvlá mò, a lòe. Magdala Mari dì ráì nø koqcv́nrì svng Vkàngpè svng ngàí yv̀ng bǿngà, a lòe. Vrá àngí àng svng v̄l dá rà rì shvngbe dvtáòe wa nø Maria Magdala ò dang svng Yohan lèga 20 tut 11 ciq kèní 18 ciq taq yv́ng lúnshìe. Shvngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.